สะมายเลอะ กอนกึมมุ ตุกกึมมุ ลดจุมเลาะจุมกน สะกี เยาะละบุญธาตุหลวง กำลังเตรียมตาห้องการ เพื่อเยาะละบุญธาตุหลวง สะกีก็มื้อที่ 3 แล้ว สำหรับการเปิดการเฮ็ดบุญนมัสการพระธาตุหลวง นครหลวงเวียงจันทน์ สะกี โอะ สมพร จะออนจุมกนเยาะละ อยู่กับเยาะแยง โดยเฉพาะ นี่ก็เมาะงานบุญ อันนี้กำลังดักรถเลียน เลียนตาห้องการ เลียนจอดจุมกนเบือนแยง การที่เยาะแยงนี่ โอะจุฝากเราะโดยความเป็นห่วงเป็นใยและความคิดฮอดคิดถึง อันกอนกึมมุ ลดจุมเลาะจุมกน เบือนเนิงการที่เยาะละบุญพระธาตุหลวง นครหลวงเวียงจันทน์ การที่เยาะ ก็จุเดะอันเดะเนิง เยาะเมื่อเห็นก็ว่า เยาะก็อันระมัดระวัง โดยเฉพาะเรื่องการขับขี่ เขตนครหลวงเวียงจันทน์นี่ก็ต้องไฟดำ ไฟแดง ไฟเขียว อย่าทำให้เสียลมรถ จอดแถวเมือง เ รื่องการขับขี่ กำลังขับรถแน่ มาด้วยความระมัดระวัง แต่เล่าเรื่องการสัญจร การเดิน การกาย งอนี่ บางเส้นที่ว่าเฉพาะเยาะนี่ นอก็จะปิด นอก็จะปิดอันเดียว เป็นเส้นเป็นสาย นอก็จะไปเปิดปกติ แต่ส่วนหลาย เดี๋ยวสะกี กนมาก มันเมื่อก็จะมาตอนบวร ที่ว่ารถมาก ประมาณ 4 โมง 3 โมง 4 โมง โอ้ย รถเริ่มมาก เริ่มติดแล้ว รถกันจุมกนเบือนเดะสติ เบือนระมัดระวัง เยาะที่ขับรถขับลา โดยเฉพาะนักขับขี่ ต้องการระมัดระวัง ปัจจุบันแล้วประมาณ 10 นาที เยาะกำจาดอก ตอนนี้แหละก็จุฝากฝังอันจุมกน เมื่อเบือนเยาะกะแยงติดตามจากช่อง YouTube โอะ สมพร ก็อันติดตาม กดแยง แล้วก็อะคำคิดคำเห็นเยาะ ๆ เป้าหมายหลักก็คือว่าการที่สร้างช่อง YouTube เคือนกี ก็เพื่อการ จอยกอนกึมมุอิ จุมเลาะจุมกน ที่อะความรู้ความสามารถ เมื่ออิก็จอยเยาะทางที่ถูกต้อง ตามระเบียบกฎหมาย กุงกาง เรียงคำห้าม เรียงบอก เรียงแตงเนาะเมอะ อิก็ต้องแตงแนวนี่ ย่างตามพรรคตามรัฐ เรียงที่นำ เรียงที่นำพา กอนอิเบือนฮับฮู้ เบือนเดะเนิง เบือนเข้าใจ มากสิ่งมาก ๆ อย่าง เรื่องทางด้านเรื่องเรียน เรื่องทางด้านกฎหมาย ส่วนมากนี่จะจับแถวนอก อาจจะเนิง นี่ก็ลองติดตาม ตามช่อง YouTube ของสมพร เอิมจุมกน พูดแล้วก็แยง แล้วก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามอันนี้นะ เอิมจุมกน สะมายเลอะ